ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ꓾ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓴ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓢꓳꓹ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓖꓴ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓥꓪꓽ ꓚꓳꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓚꓳꓹ ꓟꓴ꓾ ꓲ ꓕꓲ ꓚꓳꓹ꓾ ꓳ ꓕꓲ ꓚꓳꓹ꓾ ꓪꓴꓻ ꓕꓲ ꓚꓳꓹ꓾ ꓵ ꓕꓲ ꓚꓳꓹ꓿ ꓥꓪꓽ ꓚꓳꓹ ꓣꓳ꓾ ꓥꓪꓽ ꓚꓳꓹ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓚꓳꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓧꓶꓹ ꓐꓳ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓫꓬꓼ ꓫꓬꓼ ꓣꓳ ꓟꓳꓻ ꓠ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓚ ꓮ ꓟ ꓥ꓾ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓢ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓚ ꓬꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓹ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓢ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓚ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓦ ꓟꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓢ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓑꓳꓸ ꓢꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓗ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓚ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥ ꓮꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓖꓶˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓥꓪꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓢꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓥꓪꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓚ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓩꓴ ꓟ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓗ ꓬꓰ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓛꓳꓼ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓚ ꓪꓴꓻ ꓟ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓛꓳꓼ ꓟ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓚ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓻ ꓟ ꓙꓳ ꓥ ꓕꓲ ꓪꓴꓻ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓛꓳꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓑꓳꓸ ꓐꓯ ꓞ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓔ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓻ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓢꓳ ꓪ ꓤ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓚ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓤ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓠ ꓘꓴ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓢꓶ ꓔ ꓓꓴ ꓢ ꓐꓲ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓚ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓦ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓶˍ ꓳ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓛꓬ ꓟ ꓠꓯꓹ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓕꓶˍ ꓵ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓚ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓛꓬ ꓟ ꓠꓯꓹ ꓪ꓿ ꓮ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓕꓽ ꓮ ꓗꓪ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓕꓽ ꓮ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓳ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓚ ꓠꓯꓹ ꓕꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓕꓶˍ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓙꓵꓻ ꓫꓬ ꓠꓯꓹ ꓥ꓿ ꓪ ꓐꓱ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓶ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓶꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓶꓽ ꓟ ꓓꓽ ꓢ ꓪꓽ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓶꓽ ꓟ ꓓꓽ ꓢ ꓚꓬꓴˍ ꓚꓬꓹ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓶꓽ ꓟ ꓓꓽ ꓢ ꓟꓴˍ ꓗꓸ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓖꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓟꓯꓻ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓗꓳ ꓪꓴ ꓢꓳ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓥꓳ꓾ ꓘꓴ ꓟꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿